Ko ia kāiga i le afiafi nei e momoli atu a fakaʻapaʻapa mo fakamālō kia koutou tatau e agaaga mai ki le televisio, le anoaga o le kātaki, ti mo le taupau o lo tatou temi felavei lenei i le Ta Lea la. Ko ia i le afiafi lenei e soko atu ai a le tou pālalau fai lenei ki talatuku pe koloatuku i ʻUvea nei, e tou pālalau ai loa ki le nofoʻaga lenei ko Sofala. Ti i le faigamālie o le afiafi lenei e tou fakatasi ai mo le potu lenei o tinana Tapoʻou Malia Eutesio Faua, ke tou pālalau mo ia na maʻuli i Sofala. Ko ia e fakamālō atu Malia Eutesio, mālō fai a le anoaga o lau kātaki, ti mo le fetuʻulaki lenei le aso la, ti mo lau fai ulufaki, kua mafai ke kaku mai ke palapālalau. Mālō Ipolito, lau mālōlō, kua fakafetaʻi ki le Aliki kua tā maʻua fakatatau i lenei aso foʻou. Mālō lau fakakātaki. Ko ia ko le ʻuluaki fakalavelave Malia Eutesio, e kau aga o iloa ko koe la na ke tupu i Futuna, ko Sofala la ko le koga kele o ʻUvea nei. Na feaʻaki lau aga o iloa a le koga kele lenei ko Sofala i ʻUvea nei? Mālō Ipolito. Na tupu laku aga o iloa Sofala, talie na kau aga o afa loku vokasio i Futuna. Ti ko le maʻua laku mālama ko Sofala fai, e tonu ke fai ki ai laku afa. Ti kau folau mai mei Futuna. Mavae mei Futuna ko loku taʻu 16. Laku afa loa loku vokasio. Mavae mai ai au mei Futuna o ʻau ki Sofala. E ulu mai au ki Sofala. Ulu mai au ki Sofala, ko le fale lenā, nofoʻaga lenā i Sofala. Ulu ake muʻa, e ulu atu au ko le fale fai e tasi, fale simā e tasi e fata. Ko le fale papa e fata fai. Kae tasi. Fale fai e lua e lalasi. E fakaʻaoga loa e tapoʻou a le fale simā, a aluga. Kae ko lalo e fakaʻaoga loa e latou ki gā kapela, ki kapela, e ina lo matou faikole i ai. Tino foʻi loa i lalo, a latou alā e se mafai a le kake ki aluga, talie kakega foki. Eia. Ti ko le ano o gaʻoi i ai, mo gā gaʻoi e fai vaneli, mo faikole a latou i koga fale, kae mulimuli loa matou ki latou. Ti ko le tasi fale papa, ko le fale papa loa ia e fata, ti ko le fata papa la na fakaafe mai loa matou kau taʻine liki, e se ko au tokotasi fuʻa, e ʻapi a le kau taʻine liki e afa vokasio. Mei Futuna, i ʻUvea nei, mei Hihifo ki Hahake ki Muʻa, e i ai le kau taʻine liki, e motou aga o afa o motou vokasio, le maʻuli. Ko lenā, ko motou fakatasi loa ki Sofala, e motou fakaʻaoga loa le fale papa, e motou momoe i fale papa, kae nofo fai foki mo ʻiki tapoʻou, e i lalo. I lalo. E lā, le fakaʻaoga e latou i lalo. Ko lenā, titiʻo au ki Sofala, e i ai gā fale liliki, i le uluʻaga mai fai mei le matapā mei fafo la, e i ai le fale, e faifai pe latou gā fale pe, tau gā fale tauasu la. E ko le igoa e matou, ko gā fale tali fanoga, ko le fale tali fanoga, e tali ai latou alā e ʻau o asiasi mai ki Sofala la. Ti ko le gā fale tali fanoga lenā, e tali ai foki e matou o matou mātuʻa, talie ko lo matou la ʻapi, na kole mai ke kole matou ki o matou mātuʻa ke ʻau o gaʻoi alofa, gaʻoi tokoi, ki tō foki e ʻosi manioka mo futi ke matou maʻuli ai. Talie ko lenā temi e leʻese laisi. Ko futi fai e ʻavake ki matou, ti kapau loa e kua lasilasi la loa, e i ai loa gā laisi kae fakafuafua fai. Fakafuafua fai ke tofu. Ti ʻapi ai matou e kakai, kole loa ki mātuʻa la e ʻau loa latou, ti ʻau, e tali loa e matou i gā fale tali fanoga lenā. Ti e mo tasi gā fale e aʻu, kae kātupa papa, e siki mokā ʻao, ala ake i le usu, ti tapono, tapono mokā fakapoʻuli, ki fafo, ki papa. E nofo ai loa gā sā tapoʻou e tokalua, e kau mālama atu ki olā igoa, ko Malia Lolesio mo Malia Maketalena, kua gagaʻe ʻoki lāua, kua nofo ai lāua mo lāua toko, tia no tasi e saʻele fai aia, kae kua se koi masaʻele, e nonofo fai. Ko gā sā tapoʻou lenā, ko tapoʻou mei Muʻa. Ko tapoʻou Malia Maketalena aia, ko tapoʻou ia mei Tepa. Ko Malia Lolesio aia, ko tupuna aia o Pātele Falelavaki mo tapoʻou ko Malia Male Falelavaki. Ko la tupuna mei muʻa. Ko lenā, ti ko le tasi a fale, ko le fale papa e atali ave. Atali ave, ko le fale loa aia, talie fakanofo loa i ai a le kau taʻine liki. E iai le kau taʻine liki gāʻoi tokoi ʻalofa. Mei Muʻa, Hahake, tatau faʻi i fakakolo anei o tatou e tolu la. E ʻau o gāʻoi ʻalofa, e nonofo tuʻumaʻu i Sofala. E gāʻoi ko lā la lotou gāʻoi e fai, e lotou kuka. Fakameʻa, tokoi ki le fakameʻa o le ʻekelesia. E fai teu mo neʻa fulifuli, fai kuka ki le kau tāpoʻou, kuka ki le kau pātele. Tokoi ki gāʻoi o le nofoʻaga, ko le kuka, ko Malia Valelia, tāpoʻou Malia Valelia mei Halalo, e tokoi ki latou ko lā, ko ia e akoako ia mo taki ia a latou anā ko le kau taʻine liki e kuka la, kae fakasoasoa faʻi foki a latou ki le ʻaso kuka. Ko lenā Ipolito, ti mo matou loa anei ko le kau taʻine liki. E afa vokasio la. E fakasoasoa foki mo matou, talie tonu ke motou kai. E fakasoasoa mo matou o kuka, o fai o le neʻakai. Ti ka ti o matou, e tuʻumaʻu, tuʻumaʻu, e pati mai, e le soʻona pukole a neʻakai i le ʻao, i lalatea. Ti ano matou, pati mai ke ano matou, pe toka fā la, pe toka lima, e ifo ki tai o ala mai ia a figota ko toʻo. Ke fai ai ni vaisū ke kina ai a saka pata. Io. Ko lenā la a motou neʻakai ki lalatea. Ti ko le usu la ia, ko lenā e fakalogo faʻi ia a le motou usu a lautī, a lau moegalō e inu. Ti mo gā palena, mo magiti faʻi. E inu kafe ki ai. E inu kafe ki ai. Ti ʻoki. Ti lalatea la, ko lenā, ko sū figota faʻi aia, ti mo fā pata ka lasi, fā pata tolu, ka ikiiki faʻi e lua, ko lenā. Ti ʻoki atu faʻi aia, kua ʻoki lalatea. Ti ko le afiafi, a neʻakai, e toe tioʻi faʻi loa aia e Malia Valelia, ko tāpoʻou ko Malia Valelia lenā e kuka, mo latou e kuka a motou neʻakai ki le fakaafiafi. Io. Ti na fetuʻu fia loa lau nofo i Sofala? A fetuʻu na kaku mai au ki ai, na ulu mai au i le afe ni iva, kaulelau iva, kaulelau, 55. Io, 55. I le 55 la. Ti nofo ai matou, mavae loa matou o tapono loa Sofala la, i le 60 la. Ti na ano loa kotou ki fea? Ano loa matou ki Niumea. Talie kua pati mai loa, tonu mai loa i le kautasi, ke siki a le nofoʻaga ki Niumea. Talie kua ʻapi matou, ti tonu ke ako le fakafalani, kae fakaʻuvea faʻi matou. Ti ko le nonofo leia i Sofala la, e iai faʻi ia a motou ʻaso e motou ako fakafalani ai. E fai a motou gā sekolā, ko le gā sekolā fakafalani. Kae motou ʻaso, e motou temi kapite. Kapite, e ako faikole. Ako a neʻa e ʻaoga ki le fai o le fakasoko o le faikole mo le fakatasi. A motou fakatasi fakakau taʻine liki. Ti e i ai mo motou solo ʻevaʻeva. ʻEvaʻeva fakatasi, ko lena, i le maʻuli i Sofala, na ʻapi ai ia a le kau afa vokasio. Ti na fiafia ʻoki matou o oli matou ke maʻua a le maʻuli, a leia e motou oli ki ai la, a leia ko le motou vokasio la. Io. E kau logo atu Malia Eutesio, logo ai faigataʻa na, ka na kotou faiga fai o kotou muliʻi a kotou vokasio. Io. Ke ke aga muʻa o tuku mai Malia Eutesio i le afiafi lenei, a le maʻuiga pe koleā a neʻa na akoʻi e Sofala i le maʻuli fakakilisitiano leia, o tafito o latou ko le kakai fafine na fakalaka i ai. Io. Mālō Ipolito. Na kau ako mei Sofala laku faikole. Matala ia, na faikole fai au, tane tupu ake fai au i oku mātuʻa. E faikole fai matou i le usu, ti mo le afiafi. E fai fai e papa ia le kole, kae fakatoʻetoʻe ia, fai fakatoʻetoʻe ia. Ka ko loku tinana, e fai ia le faikole loloa, e ola katoa matou, mo le fai e loku tinana le kole. Ko lena, masani fai au mei ai. Ti ʻau loa au ki Sofala la, e saki nake loa ku toe sosolo atu, fakaloloto atu loa loku maʻuli fakakilisitiano. Loku maʻuli faikole, faikole, mo loku maʻuli ʻalofa. Kau ʻalofa mo fakapoipoi, le maʻuli fakakilisitiano. Na kau ako i Sofala. Ti soko atu mo le maʻuli a lenei fakamalama, ko le ako ki le gaʻoi. Ke poto foki le gaʻoi, talie pati mai fai ke fai a le neʻa mo mātuʻa, e leʻese fai lena gaʻoi, e sola pe tuku, tiaki felaʻaki fai. Kae ko Sofala e fakamaʻua mai ke fai ia, ke ako. A le fai o neʻa fulifuli, o gaʻoi fakamalama ke malie foki. Ka ʻaua se fai veli fakaatolaki fai. Ke fai mo le loto ʻalofa. Na ako e au mei Sofala a le maʻuli fakakilisitiano, mo le maʻuli lena fakamalama. Koia e laku fakalogo atu la, maʻuli faikole, maʻuli fakamalama, maʻuli fakakilisitiano, maʻuli o le kilisitiano maʻuli e malie, na ako mei Sofala. Koia. Ka ko lenei kua ʻoki le temi felāvei o tāua, na aga na i ai fai sau gā fakaʻamu, pe ko sau tokoi, o ʻuiga ti mo le soko atu leia o le maʻuli, tafito i le nofoʻaga lenei i Sofala. Io, mālō Ipolito. I loku maʻuli e vaevae atu kia koutou, kia koutou mo fakaʻapaʻapa kia latou na e le tou aga e malama malie ki le anoaga o Sofala. Ka ki loku maʻuli oʻoku na kau ako mei Sofala, ti mo maʻua mei ai a koloa, a koloa fakamalama, kau poto i le gaʻoi, fakaʻapaʻapa fakakilisitiano. Kau poto i le ʻalofa. Kau poto i le aga fakapoipoi, mo māsau fakapoipoi ki loku taina mo oku famili mo kāiga fulifuli. Na kau ako loku maʻuli fakalaumalie mo loku maʻuli fakamalama mei Sofala. Koia e fakamālō atu Malia Eutesio, mālō le anoaga o lou ʻalofa mo lau vaevae, lau kaku mai o fakakoloa a le temi felāvei lenei o tāua, na ta palalau ai ki Sofala, mālō le anoaga o le ʻalofa. Koia kāiga, ko lena le katoa atu o le felāvei a tatou o ʻuiga ti mo le maʻuiga o le nofoʻaga lenei ko Sofala, na vaevae tonu atu e le potu lenei o Tapoʻou Malia Eutesio Faua, kua ma poloaki atu.